Kekatang panalangin ding kapatad tang masakit, lalung-lalu na i Nestor Sumang, antimurin king ka-40 aldong kamatayan, Felixberto Mangulabnan, at ing meyangu bie Pasensia Batu. Ibpa ming mayupaya, itugtug me kekami ing espiritu ning pamanalastas, katutuan at kapayapan. Saupan mu kaming magmalasakit king kabilugan ming pusu, ban abalu mi ing ikatula mu. At potang atalastas mi ing kaburian mu, dinan mu ke sanang tetagan ganap kaniti. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ing Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Inatyat nang Moises ing gamat na babo ning dayat malat, at sepulan ne ning Ginu ing dayat malat kapamilatan na ning masikan a angin ibat aslagan. Abukas yang e pepatugut tutiup iting angin, at mika malanging gabun king dayat malat. Misagsag ing danum at mekadalakit la ring Israelita, libutan na ning dayat malat king gabun a malangi. At makipader a danum king misusumangid na. Tinagal la karela ring tau Ehipto angga king dayat malat, kambe da ring karelang kabayu, karung panggera at ding pakasake kareti. Inyang malapit nang galing aldo, dinundung ya ing Ginu ibat ing asias a api at biga, at linawen na la ring sundalus na ning Ehipto, at e ra da balu ing panyaptan da. Pepabustan na lang mengabara-bara ring gulung da ring karelang karung panggera. Inya mikasakit lang sinulung. Ngarang mekasabi ring tau Ehipto, ing makilaban kekatamu, yapin ing Ginu. Ngana ning Ginu kang Moises, iyatyat me ing gamat mu tulid na ning dayat malat, at mitakup ing danum karing tau Ehipto at karing karelang karung panggera, ampon karing pakasake kareti. Inya inatyat neng Moises ing gamat na tulid na ning dayat malat. Inyang sinala na, migbalik ing danum king sadya nang katas. Mikapilit lang aligtasan da ring tau Ehipto ing danum. Dapot tinulak na la ning Ginu king dayat malat. Migbalik ing danum at tikpan na la ding karung panggera, ding pakasake at ding kasablang sundalus da ring tau Ehipto a tinagal karing Israelita king dayat malat. Alang mitagan metung man karela, dapot miyatdanan lang takut king Ginu ring Israelita. Inyang ikit da ing maragul nang upaya ning Ginu a ginamit na king pamagwagi na karing tau Ehipto. Mikatiwala la king Ginu at king talasuyu nang i Moises. Kanita ne kintang Moises at ding karing Israelita iting dalit para king Ginu, ngara: Ing Ginu dalitanan ke, uling king pamakilaban mikamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake king dayat malat na la inugse. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King ligaya. King ligaya. Dalitanan ta ya ing Ginu, bibablas na ing keyang sarili king ligaya. Tiniupan ne ing dayat malat at ing danum mitas, anting pader matulid mitalakad. Ing kalalaman ning dayat malat meging masias, ngana ning kasalang, tagalan ku la at dakpan, sablang karelang pibandian, kakung samsaman, at sabla kung apili, kakung kuanan, kakung espada, kaku yang bagutan, bakung kuanan, sabla rang pibandian. Dalitanan ta ya ing Ginu, bibablas na ing keyang sarili king ligaya. Dapot, Ginu, king metung mung pangisnawa, dayat malat mitakup ya karela, at ding tau Ehipto mengalumud la, anting tingga king danum limbug la. Inatyat me ing gamat mung wanan, at ing gabun kasalang, inakmul na la ngan. Dalitanan ta ya ing Ginu, bibablas na ing keyang sarili king ligaya. Tiki mo linub at binili king kekang bunduk, king lugal, o Ginu, a pinili mung kekang tuknangan, king kabud templung talakad da ring kekang gamat. Dalitanan ta ya ing Ginu, bibablas na ing keyang sarili king ligaya. Parangalan ta ya pu ing Mayap a Balita. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Ding amanu mu, o Ginu, espiritu la at bie, at atilu keka ring amanung babie bie alang angga. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. Kabang magsalita ya pa i Jesus karing dakal a tau, dinatang ya i ima na ampon ding kapatad na. Manenaya la king lual, buri reng akasabi. Ing metung karing atyu karin ngana kang Jesus, "Atilu king lual di ima yu ampon ding kapatad yu, buri ra kong akasabi." Dapot nganang mekibat i Jesus, "Ninu wari ing imak at ninu ring kapatad ku?" Tiru na la king gamat na ring keyang alagad at ngana, "Oyni i ima ku at ding kapatad ku. Ninuman ing tutupad king kaburian nang Ibpa kung atyu banua, ya ing kakung kapatad at kanakung ima." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Mayap a abak pu. Mayap a abak mu. Ing pekapunut dulu na ning pangasira na ning relasyun ning Dios at ning tau, yapin pu ing disobedience, ing e kapamintuan. Nung pansinan yu ring kwentu king Biblia, manibat king libru na ning Henesis, angga kang Jesus, pane yang pisasabyan ing kapamintuan o obedience. Anya, ing sangkan ning pangatabi da king paraiso di Eva at Adan, yapin itang disobedience. Nung pansinan ming masaleseng kwentu, aliwa itang uling pengan de itang prutas da nitang tanaman a atyu king libutad ning hardin. Kasi inutus ne ning Apung Ginu na e re tataginan, e re lalapitan, lalung e re kakanan. Oneng ita pin, itang utus a ita, ba kanita subukan no ring minunang lelangan nang tau king kapamintuan. So, obedience nya, anyang e la memintu, leko na la. Pota, manyira la king karin king paraiso. Uling nung kalati na pa mu ning binye kung patuntunan karela, prutas ya mu, tanaman ya mu, e ra na ku pemintuan, o lalu na siguru karing mangaragul a bage, ngana siguru ning Apung Ginu keng sarili na. Anya, tinabi na la. At ita ing ikit tamu mu namang buri nang i-emphasize Jesus king kekatang ebanghelyu ngeni, kapamintuan. Nya nganang sasabi king kekatang ebanghelyu, bisa kong maging kapatad ko, bisa kong maging ima ko, o ini ing paralan. O ini i ima ku at ing kapatad ko, ninuman ing tutupad king kaburian nang Ibpa kung atyu banua, ya ing kanakung kapatad at kanakung ima. So, obedience mu king kayang Ibpa. Uling Jesus, ala yang gewa nune mu ing memintu king kaburian ning Ibpa para kaya. Ing Apung Ginu, ing Ibpa, ya mu kabud ing ating masanting a planu para kekatamu. Nung ikayung pengarit ing kayung masanting a planu para karing anak yu, anyang mangalati la, at anyang meragul na la, uling atin lang isip, pepaburen yu lang minisip king sarili rang planu. Anya pensa, pepaburen yu la. Pero ing tutu na, atin kayung masanting a planu. Ing Apung Ginu, wa, balu na, atin tamu mu namang isip, pero buri na naman, ing makisan metung ta ketang masanting nang planu. At itang planu na yapin itang miras tamu ngan pasibayu karin banua. Akayabe taya karin banua. Anya, buri na kapamintuan. Nanu ing buri nang pamintuan tamu? Yapin ing utus na o turu na ning Ginu kekatamu. At paniwalan ku, balu yo ngan ding turu na ning Ginu kekatamu. Makatanam la ngan karing pusu at isip tamu ding tiru na ning Dios kekatamu. Uling likas la kekatamu deting keyang babie tuntunan. At talagang atyu na la kanita pa kekatamu. Nya pangadi tamu king misa ngeni na sana lalu ta lang akilala ring kaburian na at makapamintu king keyang kapagnasan. Amen. Panalangin ning balen, kapatad, palpikasala ta ngan at tune tang kailangan ing pangayatbus, nga tang manalangin king Dios, ban patawaran na la ring kekatang kasalanan. Ginu, malunus ka kekami. Ginu, malunus ka kekami. Para king Santa Iglesia Katolika, mitmung kakaban na sanang tanggapan, ing e ya lubus alang kakulangan at kamalian, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Para karing pamuntuk tang sibiko, mitmung katapatan, do sanang tanggapan ding karelang pamagkamali, at magkapilit lang larinan do reti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Para karing milalako na pag-asa, akwa ra sanang akit king i Kristo, atin yang makabukud a lugud para karela. Iligtas no ngan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Para kekatang ngan, parati ta sanang makasadyang mamatawad karing aliwa nung pagnasan tang patawaran na kata ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, tatanggapan mi ing pikasala ke ngan, ituru mu ke sanang maging mapaglunus at makasadyang sumaup, antimo ika at parating mamatawad karing mikasala kekami. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mat ngi darala mi, ain ming kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang panina Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun deting tinape at alak matampang tanggapan no ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, balikdan mung mitmung lugud dening ain ning kekang balayan. Saupan mu ke sanang makatalastas king marok at mayap arapan mu, at mipasiag mitmung katapatan kaniti karing kapatad mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukaman karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisan metung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, kabus mu kami. Ipasiag ta ya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at maninaing subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol. Amen. Anting metung a pamilya, pangadyan ta ya itang panalangin a tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa pabalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon dulugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oini Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako karing kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, pagkaluban da ke sanang sikanan tupad king kekang kaburian, deting banal a regalung tinggap mi, at gawan da ke sanang mabungang talapatutu ning kekang katutuan, karing sablang atatagkil mi bie. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen.